Aya luma nibu Damián, aban wügüri áfaguatu libagari, sula leagu nu laguahenda lan. Luisawa, nege tala, yagüta balodo segandi bohu lia. Ayi. Debe de haban animalu ha. Ayi, habon ya habon. Abilu somu guri hadan, habon habon. Ni ma kuro jana na nato. Ayi. Owo to san kasa ade uba ida mua ba mua lata ba ya waiga bu to ba. Waiga bu to ba ya mua. Mua dia. Ayi. Mana lidan ya mua to. Dan gitu hati. Ma ida sen gati sira lai gini. Aida no. Gitu hati. Gitu hati. Wabai lidan gitu hati le mosu pacheke uni kuit. Abu ida sandi la lai gini la tagu mu alagu di sulura. Ayi, no. Luagu parte lubá bachouguni. Bibi ku mosu bachouguni houn ha magi. Oya. Lamu ye ya ba katei lan. Lasubusi agu katei lungua, ida sandi laba katei. Ni hau megi lugu. Ni hau megi lugu. Kei gubei tia, dan tagu megi hewe. Aban bágasu, gabayu. Ni tia hewe, ni tia kanti wadu megi hun tia. Según bei muga, ati aba hilali. Ya ba, aba fauti. Ya. Mande yoi. Mientras mau durante watubi. Durante watubi. Mehibe. Ayi. Ayi giñe. Ayi, ayi giñe. Ayi giñe. Lau lubai, benenu lobe. Ni watubi ligera, lubai lau. Niha buiti katei, isuba bua Garifuna. Adubu siagu be Garifuna houn buga. Owo to, isei bure ti ha owo to be, ai be ni ga, e ga hamali Garifuna ha ga ya be hegu. O habina hani buga ni ya ga hamali nega Garifuna hama, o litale taba katei. Litali. Litali. Masegia adügüni katei o luagu hagabu. Ayi, masegia mali bua le houdu abai binadu, rudu bua. Ligía bua, se buñeño le, mui mute kala kada bali. Ayi, bagia halua amuga houcha, mui mai houcha. Da bisi. Da bisi. Chile le muna da, o ya, chio masiete, mui makagun, egeya. Ita tu da tu. Dama le sumutu ara butu lúguchu. Atuke le fisi de. Bueno, ata atuke mandou muna da. Atuke sisi. Roge de yehu. Ole. Yehu ba aba abu. Yehu ba. Nare, nare. Age tu buho ko toma de no ha. Ayi, no. Lo que pasa que hubo de oti. Okay. Bágasu malu hounti. Malu hounti. Buti yama malawa sin, buti yama gaibigo. Bateu beme hewereu, aña kuema. Pero kabe ne mucha haña gari. Ya, porque fíjate, luagu bani sobrino le ventayo, porque ugite le, día yo te luego gawache nu, ka seca, ka no seis. Mobile, tú del ánimo. Tú del ánimo, tú del ánimo, tú del ánimo. A veces yo le hago nervio, pero No, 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 no. Sí. Ese es un tipo que se mantiene tal como es. Yep. Abajo, abajo, abajo. Bai, bai. Batalla la chavo. Kabati dimue be, ka hon yagüta be, laga yau ko samu. Ayi, lun lama feidu wamani wayuchanu. Ligía la, ligía wabage. Tu gile la shulu ya, tu gile meme. Ayi. Lata shulu ya, muti haña árabu. Membe haña óuchaha. Muti haña sagiha. Muti haña hamuga. Ita la muga ta ya te. O sea que, ani ligía, bueno, mutu seinsu ligía, pero madeitu kábula hagaña lau. Pero aba udu lebele tini mutu. Okay, aba lani mutu lisiña, laba idani, maféiditi mutu yuchanu.